ข้อยบ่ได้สู่ใส่ได้รีโมทตัวนี้ แบบมันหุงเอง ข้อยก็เลยปะละเลย เหมือนไม่มีสติ เหมือนไม่เต็มเนาะ คนผีบ้าอีหยังประมาณนี้หั้นแหละ ไปหาสาวนะอีกแล้ว ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าบางทีมันยังได้เด้ ย้านว่าไฟมันบ่ได้ดูดหั้นนะ แม่น ถ้าเบิ่งมื้ออื่น แดดมันออกอีสังหั้นนะ ก็ดีใจ ดีใจที่ว่าได้ไปให้แสงสว่าง อันนี้ส่ำให้แสงสว่างให้กับคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สาวนะเพิ่นเดียวนี่ก็ตามเฮาบอกเฮาสอนไปก็สิไคแหน่ สิฟังแหน่ สำบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันทพรคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง สาวนะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย เป็นรอบที่สองอีกแล้วที่จะเข้าไปหา เพราะว่าอันน่ะ แปลงแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปสองเทื่อพี่น้องเนาะ ก็เลยว่า แปลงแล้วบัดนี้มันบ่หุง เนื่องจากว่าไฟโซลาร์เซลล์หั่นมันบ่ได้รับแสงเนาะ มันรับอยู่แสงอยู่แผ่น แต่ว่ามันบ่แล่นเข้าแบตหั้นนะพี่น้อง ก็เลยว่าเปิดตอนแรกก็หุงแล้วเนาะ เดี๋ยวสิเอาคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ บ่าวจันได้ไปรอบสองอีกพี่น้องเนาะ ขี่รถมา เกือบฮอดเฮือน ก็มีสายโทรนี่แหละ นี่สายเบิ่งสายโทรเข้านะ ว่าอันน่ะ บ่ได้อีกแล้วว่าซั่น กลับมาคือได้บ่ซั่นน่ะ บ่าวจันก็เลยกลับไปรอบที่สองเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ เดี๋ยวจะเอาคลิปให้เบิ่งพี่น้องเนาะ จักเรื่องเก่าจักเรื่องใหม่ เรื่องใหม่มาอีกรอบสองเนาะ มาแปลงไฟมันบ่หุง ทำอิดมันหุง สบายดีเนาะ เอฟซีทุกคนเนาะ มื้อนี้ โดย แปลง สายไฟ ว่าบางทีมันได้แล้ว มันได้ จักเป็นอะไร เรามาแปลงให้เนาะ มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ได้ มาลุ้นกันเด้อ เอฟซีทุกคนเนาะ มื้อนี้เรามาซอยเนาะ แล้วโทรหาแต่มื้อนั้น แต่ว่าลาวคาเนาะ ลาวอยู่บ้าน ลาวอยู่อัตตะปือเนาะ ลาวมาหาก็สองสามมื้อ โอเค ลาวมา ได้อยู่บ่ มาเทื่อที่สอง ตอนแรกมันหุงแล้ว แม่น มันหุงแล้ว แต่มันเป็นหยัง มันบ่แม่นว่าย้อนแบตนะ คันว่ามันเป็นแบต มันบ่หุงแต่ต้น ข้อยว่ามัน ไฟมันบ่ได้รับหั้นนะ ทำอิดหั้นนะ ย้านว่า ตามเอฟซีเนาะ เราก็บ่ว่าบ่ทิ่มเนาะ บ่ แต่ว่าเราก็มีน้ำใจบุญที่ช่วยน้องเนาะ บ่ประมาทเนาะ ได้ใช้แต่เรากับบ่าวจันที แต่ว่าบ่าวจันทีลาวคา ลาวบ่มา เราก็เลยให้บ่าวจันกับเมียเราอีกมา มื้อนั้นบ่าวจันทีกับเมียมันมา มื้อนี้เจ้าอีกมา เขาจะทีมาเนี่ย เรามานะ มอบเงินเด้ โดยเอฟซีมาให้กับซื้อรถ มาเดินแล้ว ควรว่าแต่อยากมาลินวีดอกนำเจ้าเนาะ บ่คือเนาะ แต่ไปผู้เดียว บ่มีหมู่ไป ก็มา แม่นอยู่ดอก เจ้าว่ามา แต่ว่าหมู่แล้วสิเบิ่งยากแล้ว บ่ว่าติ สิเบิ่งยาก มาอัดคลิปแล้ว ว่าอยากอัดคลิปเบิ่ง แกะยากแล้ว บัดเราตัดผมสั้นก็ว่าขี้ร้าย อ้ายจันที ข้อยว่าแนวนี้ จะจงผมยาวคักกว่า ไผก็ว่าเราคือทอมนะ ตัดผม คือทอม เออ บัดเราตัดผมแบบผู้ชายคือทอมเลย ว่าขี้ร้ายนะ อ้ายจันทีเอ้ย ไผก็ว่าขี้ร้ายแท้นะ มันยาว บ่ต้องตัดเด้อ ก็ขี้ร้ายเอง ก็ว่า ไผก็เว้า เราคือทอมนะ ขอคอมเมนต์ ข้อยยังว่าคือทอมขี้ร้าย แม่เราจงผมยาว เออ เท่ดี ค่ะ แค่ยาว เนี่ย มัดตายเลย ยังบ่ต้องมัด พอแล้ว อัดหลาย อัดหลาย มันกระสา โทรศัพท์ข้อยมันหมด เบิ่ง คันว่าต่อแล้วบ่หุงก็คือเก่าแล้วไหน เออ ลองเบิ่งมื้ออื่น บางทีแบบว่าไฟมันบ่ดูดเด้ เพราะว่าเฮาบ่ได้ต่อสายอันนี้นะ แต่ว่ามันมีแบตอยู่นี่ มีแบต ปกติมีรีโมท มีสั่งบ่ อ่า นี่ มีรีโมทแม่นบ่ เออ เฮาจักรีโมท เราไปจักอยู่ไสแล้วได้ เขาว่ารีโมท จักกะตานี่ติ บ่ฮู้เลย หมดส่ำนี้แหละ จักสิเฮ็ด นี่เด้อ ลองต่อไว้แล้วก็เบิ่งมื้ออื่น แม่น เบิ่ง เอาเบิ่งมื้ออื่นก่อน ของเรา บางที ฮุ้ง ก็สิถามติดต่อใหม่ ฮุ้งแล้วก็สิบอกว่าฮุ้ง จักอยู่ไสแล้วรีโมทนะ บางทีไฟมันบ่ได้ดูดเข้าใส่อันนี้ นะ นี่เด้ รีโมทมัน ย่านแต่ไฟนี่แหละ มันบ่ดูด ลองเบิ่ง ลองเบิ่งมื้ออื่นเบิ่ง ย่านว่า เพราะว่าอันนี้มันบ่ได้ต่อกันเด้มื้อนี้ มันหลายมื้อแล้วเด้ ไฟมันก็มืดเนาะ แม่น ย่านแต่ว่าจังซั่น เบิ่งมื้ออื่นเบิ่งว่า มื้ออื่นเด้อ สิได้ มื้อนี้มืดก่อนเด้ นี่แหละ เท่านี้พอ ลอง นี่เด้รีโมทของมัน บีบแต่ตัวสีแดงมันค่อยบีบ มันค่อยบ่ได้สู้ใส่ได้รีโมทตัวนี้ แบบมันฮุ้งเอง ก็เลยปะละเลย บ่สู้ใส่เด้ แบบมันออนฮุ้งเอง ตัวนี้ออน ไม่ออนเลย ออกมา ต้องเบิ่งมื้ออื่นก่อน โอ้ย มื้ออื่นซะ เออ มื้อนี้จะอยู่มืดก่อนซะ อยู่มืดแต่มื้อ บ่เป็นหยังดอก อันนี้มันจะบ่มีไฟแสง เพราะว่าเมื่อกี้มันยังได้เด้ ย่านว่าไฟมันบ่ได้ดูดหั้นนะ แม่น ถ้าเบิ่งมื้ออื่น แดดมันออกอีสังหั้นนะ แบบเบิ่งตอนแลงหั้นนะ ว่ามันสิได้ เบิ่งมื้ออื่น มันสิฮุ้งบ่กลางคืน แต่บ่ฮุ้ง คันกลางเว็นนี่จะเห็นแสงมับๆๆ แสดงว่ามันได้แล้ว เออ พอถืกแดดแสงมันสิ แสงมันสิขึ้นอยู่เนาะ เอาตะเกียงกระบองสิ ตะกี้อย่าว่าคะแนนนะ มีรุ่นตะกี้ใส่กระบองตะเกียงอยู่ เดี๋ยว ให้กลับมาสอง กลับมาคือว่าบ่ได้คือเก่าแล้ว มันบ่ฮุ้งต่อแล้ว กลับก่อนบัดนี้ บ่ได้ มันบ่ได้รับแสง ย่านบ่เข้าแบตนะ บางยามมันฮุ้งแล้ว มันไฟมืด แม่น ย่านมันบ่ได้รับแสงเนาะ ไป กลับจ้ะ ขอบใจ ขอบใจคือกัน เนาะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าหั่นแหละ ตามคลิป แต่ว่ามื้อนี้หั้นเพิ่นก็แชตมาหาบ่าวจันแล้วว่า ได้เรียบร้อยแล้วเนาะ ไฟที่ต่อมื้อวานนี้เนาะ นี่เพิ่นส่งมาให้เบิ่ง ตามนี้ ว่าได้แล้วเนาะ บ่าวจันก็ดีใจนำ ได้ก็ดีเนาะพี่น้อง ก็ซ่อย แล้วก็ตอบคำถามหลายคนเนาะ เอฟซีคอมเมนต์มาว่า โอ้ ไปทำไม เหมือนบ้าๆ นะครับ เหมือนไม่มีสติ เหมือนไม่เต็มเนาะ คนผีบ้า อิหยังประมาณนี้หั้นแหละ ไปหาสาวนะอีกแล้ว ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทางนอกก็ เอฟซีทางนอกก็มีเนาะ ก็บ่าวจันนี่สิบอกว่า เป็นหยังคือว่าไปหาสาวนะ ก็ซ่อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ คำว่าซ่อยเหลือมันจำเป็นต้องแยกบ่ ต้องแยกชนชั้นวรรณะบ่ ซ่อยผู้นั้นซ่อยผู้นี้เนาะ เต็มใจซ่อยก็ซ่อยไปโลด มันบ่เป็นพิษบ่เป็นภัย บ่เดือดร้อน กับไผเนาะ ก็บ่าวจันก็คิดว่าจั่งซั้นพี่น้อง ซ่อยไป บ่จำแนกดอกว่าผีบ้า บ่จำแนกดอกว่าดีเนาะ ก็ซ่อยไป ก็ตามความคิดของบ่าวจันคิดว่ามันบ่คือสิเป็นหยังดอกเนาะ ก็สัตว์เฮาก็ยังซ่อยเด้ซะ สัตว์สาวาสิ่ง เฮาก็ยังละเว้นบ่ฆ่าบ่ตี บัดภาษาหยังสัตว์โลกโดยกันนี่ คือมนุษย์เฮานี่ เฮาสิบ่ซ่อยนะ ซ่อยแค่นั้น ซ่อยได้ซ่อยไปพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวจันก็บ่เห็นว่าติดใจอิหยังเลย บ่เห็นลำบากใจหม่องใด แต่คนอื่นมาลำบากใจแทน บ่ฮู้ว่า เขาเจ้าเป็นหยังเนาะ ก็นี่แหละทุกคนเอ้ยเนาะ ก็บ่าวจันก็ยินดีหั้นแหละ ไปซ่อย บ่แม่นสิว่าได้อิหยัง ได้อิหยังเนาะ ก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ซ่อยไผก็สิถ่ายให้เบิ่ง ยามจนก็สิถ่ายให้เบิ่ง ยามทุกข์ก็สิถ่ายให้เบิ่ง ยามบ่มีก็ถ่ายให้เบิ่ง ไปหั้นมานี่ก็ถ่ายให้เบิ่ง ชีวิตประจำวันเนาะ บ่ไปเบียดเบียนไผแล้วก็พอเนาะ ผู้ใดมาโดยใจก็ให้ไปโดยใจพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ตามนั้นแหละพี่น้อง โอ้ โทรศัพท์บ่าวจันเป็นหยังคือว่าเป็นแบบๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ ก็ดีใจ ดีใจที่ว่าได้ไปให้แสงสว่าง อันนี้ส่ำให้แสงสว่างให้กับคนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สถานะเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็ตามเฮาบอกเฮาสอนไปก็ เออ สิไคแหน่ สิฟังแหน่ เพราะว่าเพิ่นเข้าวัดเข้าวาแหน่ ไปนั่งสมาธิ บ่ฮู้ว่าเพิ่นนั่งแบบใดเนาะ บ่าวจันบ่ได้เจาะบ่ได้จีบ คันเพิ่นถามมาก็สิตอบอยู่ วิธีนั่งสมาธิ บ่แม่นว่าฮู้แต่วิธีนั่ง นั่งลงปั๊บ นั่งขัดสมาธิ เอามือซ้าย เอามือขวาวางมือซ้าย มือซ้ายทบมือขวา อันนั้นมันบ่เกี่ยวดอกเนาะ ก็นั่งสมาธิ นั่งแบบใดก็ได้ มีสมาธิ สิยืน สินั่ง สินอน สิเดินก็ได้เนาะ สมาธิ แต่ว่าเพิ่นคือสิบ่เข้าใจดอก บ่าวจันสิบ่บอกให้กับคนที่บ่อยากฮู้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับนี่ คลิปนี้ก็บ่าวจันก็มีเท่านี้แหละ สิมาบอกสู่เอฟซีฟัง แล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ ที่ติดตามช่องบ่าวจัน ก็บ่าวจันก็ซ่อยมนุษย์ด้วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้ติชนชั้นวรรณะดอก เนาะ คันว่าเฮาซ่อยได้ตามท่าแฮงที่เฮามี ส่ำนั้นมันก็ดีแหละ รู้สึกดีพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เป็นคนที่ว่าแบบ โอ้ย กรรมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กรรมไผกรรมมัน กรรมการกระทำ บ่ฮู้ว่าการกระทำของเพิ่นเบื้องหลังเป็นแนวใด แล้วก็ ปัจจุบันนี่ก็ตามที่เห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนั้นแหละ กรรมไผกรรมมันพี่น้องเอ้ย บ่าวจันก็บ่ขอยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนั้น มีแต่ว่าเฮาอยากซ่อย เฮาเมตตา กรุณานะ กรุณานั่นแหละ สงสาร ก็เลยว่าได้ซ่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับบางคนที่บ่เข้าใจ นี่แหละ คือบ่าวจันเว้าว่า บ่จำแนกชนชั้นวรรณะ เฮาทุกคนนี่อยู่บนโลกเดียวกัน สิไปจำแนกได้จั่งใดเนาะ บ่าวจันก็สิซ่อยไปเนาะ ก็ขอบใจเด้อทุกคนที่มาคอมเมนต์เป็นห่วงเป็นใย แล้วก็ที่ให้กำลังใจบ่าวจันตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้ทุกคนนะมีแต่ความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ ส่ำนี้ก็หลายแฮงละ แต่ว่าบางคนก็ยังทุกข์อยู่ ทุกข์อีหยังแหน่ ทุกข์ใจเนาะ ทุกข์กายคือสิมีบ่หลาย ทุกข์ใจส่วนหลายหนักเนาะ เพราะว่าคิด ความคิดนี่มันเฮ็ดให้เฮาเศร้าหมองได้พี่น้อง ก็มีแต่แหละ ให้ทุกคนมีแต่ความสุขกายสุขใจ หายเจ็บหายไข้ หายโรคหายภัย มีแต่ความเจริญเจริญเมื่อหน้าเด้อ เบิดสุขทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวจันก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดีเด้อ